Bæredygtighed ligger jo indbegrebet i vores DNA. Det er bæredygtighed, der har gjort, at vores samfund og vores kultur har overlevet de sidste 1000 år under næsten umenneskelige forhold. Den del skal vi jo selvfølgelig bringe videre, når vi skal udvikle Grønland som turistdestination. Vi skal passe på vores natur og vores klima, men vi skal også passe på vores kultur og vores samfund. Tassa ersarissumik nalunaaruteerusupparput, takutikkusupparput, Air Greenlandimi nunatsinnilu piujuartitsineq pingaaruteqartutut isigigipput. Tuukkap uummatimmisartorsuup nutaap sananeqarnera minguitsitsinerup tungaatigut iluaqutissartaqartorujussuuvoq, assersuutigiinnarlugu orsussamik annikinnerujussuarmik atuisarluni, taamatullu piujuartitsinerup tungaatigut iluaqutaasussaalluni. Inden for luftfarten, der har man besluttet, at i senest 2050, der skal luftfarten være CO2-neutral. Der er en lang vej hen mod at opnå 100 procent CO2-neutralitet, og teknologien kommer først for alvor til at hjælpe os, når vi når hen i omkring 2035, 2040. Så indtil da, der er løsningen faktisk bæredygtige brændstoffer. Og det er derfor, Air Greenland har valgt allerede nu at investere i, i første omgang 5 procent SAF i tanken, og det vil vi gerne øge den andel så meget, som vi kan. Og det er simpelthen for at vise omverdenen, at vi mener det, når vi siger bæredygtighed, og for at Grønland skal fremstå som en bæredygtig destination. What is sustainable aviation fuel? SAF is short for sustainable aviation fuel. It is made from sustainable feedstocks and has a very similar chemical composition to traditional fossil jet fuel. SAF reduces carbon emissions compared to the conventional jet fuel it replaces over the fuel's life cycle. Tuukkaq er en Airbus A330neo, og neo, det står for New Engine Option. Og deri ligger, at Tuukkaq er udstyret med mest moderne motorteknologi, og det betyder væsentligt mindre brændstofforbrug og dermed også væsentligt mindre CO2-udledning. Men en ting er forbruget, en anden ting er de brændstoftyper, som vi forventer at skulle benytte os af i fremtiden inden for bæredygtige brændstoffer. Og der er Tuukkaq også forberedt til at kunne flyve på både biobrændstof, som vi allerede har i dag, og i fremtiden også på det, vi kalder syntetisk brændstof, altså Power to X eller Power to Liquid, som egentlig er syntetisk fremstillet brændstof, som er 100 procent CO2-neutralt, og det er Tuukkaq allerede forberedt for. Så derfor kan man sige, at flyet er fremtidssikret.